السلام علیکم۔ اے جیڑھا تہاکوں نوجوان ݙسدا پئے، ایندی میں پہلے ویڈیو بݨائی ہئی۔ میں آکھے مستری ہے، میں ایندے کنے مستریاں دا کم چھڑوائے می، ایکوں لیپ ٹاپ گھن ݙتے می تے اپݨے نال کم سکھائے می۔ تے ایندی ویڈیو وی اپلوڈ کیتی ہاسے، تساں ݙٹھیا ہوسا۔ ہک دفعہ ولا ݙسا ݙیواں، ایندا ناں سئیں مقدر عباس ہے، مستریاں دا کم کریندا ہئی۔ 8-9 سال مستریاں دے کٹھے کم کیتے سی، تعلیم ایندی 7 ہے۔ تے ہݨ ساݙے کٹھے آن لائن کم کریندے۔ اے گھن آئے M11، کوئی V8 گھن آندے، کوئی GLI گھن آندے، کوئی سیوک گھن آندے، اے گھن آئے M11۔ اور آن لائن کم دی ایندی پہلی اچیومنٹ ہے۔ کیا حال ہے سئیں، ٹھیک ہو؟ جی، اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ٹھاک۔ خوشی ہے کہ نہ؟ خوشی ہے، چوکھی خوشی ہے؟ بہت زیادہ۔ کتنا زیادہ؟ بہت زیادہ ہے۔ اے ہݨ خوشی کنے کمبدے کھڑے ہو یا ٹھڈ کنے؟ ٹھڈ کنے۔ اچھا سئیں، اے سئیں عباس خان دی گاڑی ہے، ماشاءاللہ، M11، مہران، 2011 ماڈل۔ اور میکوں لڳدے کہ ہک مزدور بندہ اگر مستریاں دا کم کریندا ہووے تے اوندے بعد او آن لائن کم کرے، اپݨے چار پنج مہینے ضائع کرے، ضائع کرݨ دے بعد اگر او گاڑی گھن آندے تو میرے خیال اچ او بہت زیادہ اچیومنٹ ہے، بہت وݙی اچیومنٹ ہے۔ اور تہاکوں جلے سٹارٹ کروایا ہاسے، تہاکوں آکھیا ہاسے گاڑیاں ملدین تے سارا کجھ تھیندے، تے یقین ہئی اوں ویلے کنا ہئی؟ اوں ویلے کنا ہئی۔ کنا ہئی؟ جی ہاں۔ میں درمیان اچ اے وی سݨیا کہ تساں آکھے میں 40-50 ہزار کماندا، میکوں لڳدے اݙو ہی چٹ تھیاں۔ جی ہاں۔ کیا مشکل تھئی ہے؟ مشکل تھئی ہے، ہݨ آسان کم ہے، بہت آسان ہے۔ بہت آسان ہے۔ جی ہاں۔ اگر کوئی ٻیا مستری آوے، تہاکوں آکھوں کہ اساکوں اے تیار کر ݙیو، کر گھنسو؟ او تھی ویسی آرام۔ پکی ڳالھ ہے؟ پکی ڳالھ۔ کیا شے ہووݨ اوندے کنے ضروری ہے؟ محنت ہووے، محنت کرے۔ نہیں، محنت تو ہݨ مزدوری کریندے، ہݨ او تاں گاڑی نہیں گھن سڳدا۔ کیڑھی شے دی ضرورت ہے آن لائن کم واسطے؟ ہاں جی۔ آن لائن کم واسطے او کیا کرے؟ محنت کرے آن لائن۔ ایندی جیڑھی ایکسائٹمنٹ ہے نا، او تساں چہرے تے ݙیہدے پئے۔ اور میں زیادہ ایکوں پزل نہیں کریندا۔ اے عباس خان دی گاڑی کیتی ہے سی، ماشاءاللہ۔ اے ایندی پہلی گاڑی ہے۔ اور آئی تھنک میری گاڑی کنے وی زیادہ چنڳی ہے، کیونکہ ایندی پہلی گاڑی ہوئی۔ اپݨی میں آن لائن کم وچ محنت مزدوری نال کیتی ہے سی پہلی گاڑی، اور اپݨے ٻالیں کوں وی اسلام آباد گھن آئے، اتھائیں شفٹ تھی ڳئے، اور ہݨ اتھائیں آن لائن کم کریسی تے ساݙے کٹھے رہسی۔ اے بہت مشکل ٹاسک ہا۔ ݙیکھو، تساں ہر کہیں کوں سکھا سڳدے وے، سمجھا سڳدے وے۔ کہیں بندے کوں اے چیلنج کرو کہ یار، توں اپݨی محنت مزدوری والی فیلڈ چھوڑ ݙے، اساں تیکوں سکھیسوں، کامیاب کریسوں، توں ساݙا ساتھ ݙے، اساں تیݙا ساتھ ݙیسوں۔ او ولا کامیاب تھی ونڄے، ٻہوں وݙی اچیومنٹ ہوندی ہے۔ اور میرے کنے زیادہ انہیں کوں کریڈٹ ویندے کہ ایں اوکھی فیلڈ اچ آ کے ولا وی اے ثابت قدم رہے ہن، مشکلات وی ݙٹھے نے، ہݨ الحمدللہ کھرے تھی ڳئے۔ تو میں اپݨے سرائیکی وسیب کوں ایہو آکھساں کہ ݙیکھو، کشا وی کرو، او کم کرو جتھاں تہاکوں لڳے کہ تساں اپݨا نسلاں سدھار سڳدے وے۔ او کم کرو جتھاں تہاݙا مستقبل ہووے، تہاݙا فیوچر ہووے، تہاکوں لڳے کہ آیا تساں اپݨی زندگی بݨا ویسو۔ یا ساݙے ٻال ہن، ساری زندگی انہیں کنے رقبے مربے نہ رہے ویسن۔ انہیں کوں کوئی ایسا کم سکھاؤ جیندے نال اے دنیا دا مقابلہ کر سڳن، چیلنجز دا مقابلہ کر سڳن تے اپݨی زندگی بݨاون۔ اور پاکستان اچ رہندے ہوئے میرے خیال ہے نہ کوئی بزنس چنڳا چل سڳدے، نہ کجھ۔ اگر تہاݙی آمدنی ٻاہر والے پیسے چ ہے، تو پچھے تساں صحیح زندگی گزار سڳدے وے، نہ تے تہاݙے واسطے بہت ٹف تھی ویسی۔ مطلب، تہاݙا ریال اچ کماندے وے، ڈالر اچ کماندے وے، درہم اچ کماندے وے، تساں کامیاب ہی وے۔ اگر تہاݙی ارننگ صرف پاکستانی روپے اچ ہے، پچھے تہاݙے واسطے بہت وݙا مسئلہ تھیسی۔ تے سارے مارکا عباس خان کوں مبارکباد ݙیسو۔ اگر ایندی تساں پہلی ویڈیو ݙیکھو، آئی تھنک تساں میری آئی ڈی کوں سکرول کرو، تہاکوں ویڈیو مل ویسی۔ ایندا پہلا انٹرویو کیتا ہاسے، اے ہݨ اساں ایندا ݙوجھا انٹرویو کیتا سے۔ پہلا انٹرویو کیتا ہاسے، بھئی مستری کنے اساں آن لائن فیلڈ اچ گھن آئے ہیں۔ اے ݙوجھا انٹرویو کیتے سے کہ ایندی اساں الحمدللہ گاڑی گھن آئے ہیں۔ ساݙا ݙوجھا بندہ ہی گاڑی گھن آئے، انشاءاللہ بہت جلد اوندی ویڈیو وی اپلوڈ کریسوں۔ ایویں آہستہ آہستہ ساریاں سٹوریاں تہاݙے سامݨے آوسن۔ تہاکوں میں اے نہیں آہدا پیا کہ تساں آن لائن کم سکھو تے گاڑی گھنسو۔ اے آہدا پیا کہ آن لائن کم کرو، مستقبل ہے، ساݙا فیوچر ہے، ساݙے ٻالیں دا فیوچر ہے، سارے پاکستان دا فیوچر ہے۔ پاکستان حالی ڈیجیٹل گرو نہیں کریندا پیا، کم سے کم ساکوں گرو کر ونڄݨا چاہیدا ہے تاکہ اساں آسانی نال خوشحال زندگی گزار سڳوں۔ وسدے رہو، سلامت رہو۔ جزاک اللہ۔